शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं हैं। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। पागल था जिसके पीछे मैं वर्षों से। काले वा आई ने बोली, "कां खोटी वे कारे, काती उतरता ही मारो मांडो है।" देखो, गर्मी आ गई है ना, सलमान खान ने अक्षय कुमार ने 25 रुपए की कोल्ड ड्रिंक्स के लिए पहाड़ कूदेंगे। देखो, आपणे दुकान ती लाइन पी लेणी, फोकट की रिस्क नी लेणी, और क्या हाड़का भंगाड़ी बैठो। भाई साहब, यो तो फिल्मा में वे के ठोकर खाता ही छोरी की गोद में, ने आपणे यहाँ ठोकर खाता ही धूरा में। गोड़ा छोला भी अलग। जदी छोटो तो, मारती सब मजाक करता था, थारो मांडो करवाई दांगा, थारो ब्याव करवाई दांगा। अब बड़ो वई गयो तो ऐसी मजाक ही कोई नी करे। कर लो भाई, कर लो, कई कुंवारो मारो कई? कौन कहता है सिर्फ दिल ही जलते हैं? कौन कहता है सिर्फ दिल ही जलते हैं? कदी गर्मी में मोटरसाइकिल की उन्नी उन्नी सीट पे बइन देखो, ढूंगा ही बरे बाप का। हेलो प्रिय, जाग रही हो तो यादें भेजो, सो रही हो तो स्वप्न भेजो, गा रही हो तो संगीत भेजो। ठीकरा मांजी री, रखोड़ियो मेलू? काओ, एक बात पूछनी थी। थाने घर पंखा चलवा लागी ग्या कई? दा, अब थाने कई बताऊं, असा दन आई ग्या है नी कि राते तो मच्छर नी हुआ दे और दिन में कुल्फी वारा। जो छोरिया इंस्टाग्राम बायो में लिखे केक मर्डर ने छोरा तलवार ती केक काट रिया, वणा ने जाई ने कोई बताओ रे कि वणा के जन्मदिन पर कणिये पतासा ही नी वटाया था, बापड़ा तलवार सु केक काट रिया।